Март 18-19 хүннеринде «Сүбедей» спорт өргээзинге төөгүлүг улуг маргылдаа эрткен. Бүдүн делегейде ММА деп адаарывыс спорттуң дайынчы холушкак хевиринге Сибирь федералдыг округтуң дөрт дугаар чемпионадын Тыва хүлээп алган. Кадыг-дошкун-даа болза, делегейде эң нептереңгей апарган спорттуң хевиринге Сибирьниң тос регионнарындан 100 ажыг дайынчылар кээри манаттынып турган. Тыва спортчуларга удур үнеринге чамдыктары амдыызында белен эвес болганы чадавас, 80 ажыг дайынчылар Кызылга кээп, күжүн шенешкен. Тываның ат-алдарын камгалап, үш аңгы составтыг команда рингиже үнген. Маргылдааның түңнелдериниң дугайында Альберт Алдын-оолдуң белеткээн репортажы. Поединка состоится видеовыступление президента Союза ММА России Фёдора Владимировича. Сибирь федералдыг округтуң чемпионадынга Тываның үш чыынды командазындан чартык түңнел ужуражылгаларже сес тыва спортчулар шылгарап үнүп келгеннер. Чемпион атче кордап туржур эрге дээш ужуражылгага 61 килге эрткен чылгы Сибирь чемпиону Солаңгы Саая Кемерово облазындан Умеджон Наботовка барык дең ужуражылгага ойнадыпкан. Түңнел ужуражылгага Наботов 61 килдиң чемпиону болган. Боец синего угла Дашави Айбек! 65 килге Айбек Дашави Красноярский крайның төлээзи Артур Ермолаев-биле чемпион ат дээш ужурашкан. Тыва дайынчы рингиже үнүп кээрге, аарыкчыларның алгы-кышкызындан спортзал ишти кулак уюк апаар. Хүрежир болгаш шанчар-теверинге дески, арга-дуржулгалыг апарган Айбек удурланыкчызын ийи раундуда арыг ойнааш, чемпионнап каан. Бо тиилелгези-биле тыва спортчу ам Сибирь федералдыг округтуң ийи дакпыр чемпиону болган. «Сүбедей» долу чыылган чонунга ол өөрүшкү, чоргааралды бо тиилелгези-биле белек кылдыр берген. Мени деткип, поддержать турган, бай эзип турган, ынчаштың тыва чонумга база. Ынчаштың маргылдаа бедик уровеньге эртип турар. Ынчаштың черле өөрүп турар мен. Ам Россияга баарга база удурланыкчылар оон-даа шыырак апаар, ам база белеткел негеттинер. Ийе, ам белеткелди черле кошкатпайн, хүнден хүнче белеткенир. 70 килге чемпион ат дээш Эчис Сарыгларның Омскудан Мири Садыгов-биле ужуражылгазы хөлчок чидиг байдалга эрткен. Эчистиң спортчу белеткелиниң кол өзээ кикбокс боорга, Садыгов хүрежип тургаш, ойнап аарын оралдашкан. Ынчалза-даа бистиң дайынчывыс бодунга бүзүрелдиг, тура-соруу быжыг болгаш берге байдалда турза-даа, артык күштүүн бадыткап, тиилеп үнген. Кыргыс Аржаан! Аар 93 килге Аржаан Кыргыска база кижи бүрүзү улуг идегелдерни салып турган. Эрткен чылын Новосибирскиге болган чемпионатка ол мөңгүн медаль чаалап алган турган. Бо удаа ол удурланыкчыларынга кандыг-даа арга бербээн. В этом бою в связи со снятием врачом победу одержал представитель Республики Тыва Кыргыс Аржаан! Түңнел ужуражылгада Новосибирскиден Илья Гуненко Аржаан Кыргыс-биле алдын медаль дээш ужуражылгазындан боду ойталап каапкан. Бистиң спортчувуска чемпион ат улуг шүүт чок боду чедип келген. Тываның чыынды командазы чеди килдиң үжүнге үш алдын медальдарны чаалап алганнар. Тыва Республиканың Чазааның Даргазы Шолбан Кара-оол чон-биле бир деңге өөрүшкүзүн үлешкен. Чеди весовая категория иштинден болза үш алдынны бистиң тыва оолдар тиилеп алган дээрге-ле, ам база катап бадыткалап, тываларның бистиң ханывыста эр мергежилдер, бистиң ынчан-на чугаалап турганым ышкаш, чүгле демги бодувустуң овур-хевиривисте бичии буттуг, бут-биле теверге база белен, чоок бооп турар. Ийи дугаар талазында болза бистерниң өгбелеривис аъттар кырынга, ооң соонда болза черле бодунуң ажыл-агыйын тудуп чораанының аайы-биле ап кээр чүве болза, дайынчылар бооп турар. Ынчангаштың болза шак бо мындыг эр спорттуң демги хевирлери дээрге-ле тываларга дыка тааржыр бооп турар. Ийи хүн үргүлчүлээн чемпионатка Тываның чыынды командазы үш алдын, дөрт хүлер медальдарны чаалап алгаш, ниити командалар аразынга база бирги черни алганнар. Эки кызымак белеткенген, эки, шупту эки киришти. Шупту изиг байырны федерациявыстың мурнундан чедирбишаан, моон-даа соңгаар ам бо российский үш чемпионнуг болдувус. Оон хөй оолдар база эки местоларже, үшкү черже кирдилер. Моон-даа соңгаар ам Россия чемпионадында эки белеткенирин база кызыдар бис. Бо чемпионатка тиилеп каан дайынчылар Сибирь федералдыг округтуң чыынды командазын тургускан. Чемпион болган үш тыва спортчу май 26-29 хүннеринде Оренбургка болур ММА-ның Россия чемпионадынга Сибирьниң адын камгалап киржир. Альберт Алдын-оол, Буян Сундуй, Эрес Танов, Экер Доңгак, «Неделяның болуушкуннарынга».